A wan bia n baani. Daanɔ nba tee nan bukur man, ki u tur ki do yenna yenna na. U ŋan te ki n bo daŋ ki pak video nba bale, ŋaan u mɔk u biit nba be siam. U biit tee be u me ye. Yenn nba ki binba tee nan yanbɔra tuun bona yenn yenn yaa u me ye. Kir ni booru, a la na u tee sukur bik, last minute, last minute. U tuu nasaara toonn, sɔkir to u tun u yar gbenn ya, ki ŋmat tan waan u yar. Kaa tun bonn a ka kper fanu, a bona kan saan fanu. Bi ni bia joi, bi ni joi. Bi dugit teenna, mi poŋ ki teeni, tuntɔk haa teenna. Mi poŋ ki teeni, sakir haa teenna. Chɔɔt niŋi, bi ki taa man maluŋo. Chɔɔt niŋi, bi ki man maluŋo. U dugi nan sakir haa teen, sakir tuntɔk saa teen, tuntɔk. I baa tikir niŋi, li tee ŋaak niŋ. Ki tee i taant likirii a yin tun bonsiari, u kan taan u yale, ŋaan ŋɔɔ bia tan haa di ki paa sɔkir. Bi mɔk fara paa, dinn booru tee fara daanɔ, u ki kpaabu, u tu tan nyint nan muuk. U ki kpaabu, u tu tan nyint nan muuk. Kaa tee poo ki kɔɔn li jɔɔ booru, ki bo yab a mɔŋ paak ŋaan ki soosiga, a tan saa kpaani, u kan tot a ni, u ki toti. Kaa mun bia tee jɔɔ, ki kɔɔn li poo booru, ki ki kot a mɔŋ paaki. A kan saan fɔk nu ki man bia, u ki tee totir daanɔ. U ki fit ki tot nirɔ, nan wunba tee nan yanbɔr nan baa tot niib biɔŋ nba na. U ki fit ki tot nirɔ. Kir ni booru bia ki, u bia gaant yue, wun saa teen wun, wun saa teen daar po. U baa kpaab niŋi, u ye ŋani, a mi weŋi baare. A n saa ki saan din ni, a ki kɔɔni, ki kɔɔni, ki kɔɔni, ki kɔɔni. Ŋaan laa haa yenti, u bia baar a wen. U bia baar a wen, wun haa ko, wun haa ko. Dinn booru tu tan bant, tu tan kpo. Nan na mu we. Bi bia ki fit see li duduk yenn ni paaki. U duduk tee nan u ki fit see li paak. Daanɔ nba tee nan yanbɔr fit see li duduk yenn ni paak. U kpar u ki paari. U ki fit see li duduk yenn ni paaki. Yoo kur, kan sak u faar kpakint muuk ye. Nirɔ kpan baa nu daami, u kan dukin dudukit mun le. Yanbɔr nba tee nan, yanbɔr nan baa dukin dudukit mun le ki bann bonn na. U daanɔ be kpan baar yoo nba, u faar nba kpan be, wun kpan ŋɔɔ ki tur daanɔ wa na. U kpar ki paar. Bi bia ki waa lan teen yada. Bi bia ki waa lan teen nirɔ yada. Baa waa lan teen nirɔ yada ni paaki, bi bona, bi faani, bi bona, li kpant muuk ni. Kaa tee ni booru ki yabir a mɔŋ paaki, ki ki yabir a mɔŋ paaki. A taa kpiti, a ki mɔk faari. Bi ki see ba yenn kunkɔ boori kinkami. Binbeŋ niŋi ni, bi ki dia bi mɔŋ ki pukii bonsiani. U kari, u a laa baara. U a laa baara. Li poŋ a baara. Wen daar po bi poŋ a baar nanna. U ki dia u mɔŋ ki pukii bona niŋi. Wunin bin ki mɔk faar paaki. Dinn booru mɔk tiŋ, u tiŋ kpant muuk niŋi. Dinn booru mɔk likirii, u likirii kpant niib boa. Bi teeni. Wunin ba tun chɔŋ ni, u ki gorii fanu. Bi tu tan ŋmat kpant biite. U waas tu tan subir na. Ki siar kaa ŋaak niŋi. Ki siar kaa ŋaak niŋi. A yi u tee toonn daanɔ, u ki fit baar nan lebitu. Waa kpan baa tuu bona bakir tee biɔŋ nba na. U teer ni pia pia pia. Bi yaa ti teen ni. Bi yaa ti teen ni. Ki jakunt niŋi, fi kpan kun ŋɔɔ, waa mɔk bonn nba na. I kpan haa kar bonmann paak, li bo tee ki u mɔk mattress yemri ye. I saa kpan dɔɔ mattress yemri ni paak mɔk mɔk lin tan chat chat chat. U ji kan daa. Ki u tee poo, u ki baar nan pugin, u ki baar nan pugin ni, u ki dia u dudugir ki baar nan lebitu, waa be siam nba na. Ki li tee daam mun bia baari, u ki fiisin daam ni ki piak ki gbenti. Daanɔ nba tee nan yanbɔr ti u pak ki gbenn, ba u piak barmɔnii paa, ŋaan daanɔ baani, a ki laat u dudukit nba tee. Ki man bia, a baa na ma, u tuu somma, u tuu supporter. Faa baa nan baa nu yak, wun support wa. Bi baa na man biir u ni po, u ki fit ki nu dinn binani ki piak barmɔnii. Li mun bia tee kpitire, li tee kaa teeni. Fan yabir. Jakunt niŋi, li kan fit ki sommi. U ŋaapoo teenɔ bonn, u kan fit ki pak wa. U lin piak niibe nanyer, ŋaan kuri. Ki lin ki piak ŋaan kuri. U chambaa i teenɔ bonn, li yiar wa, u kan fit pak wa. Amin yaa ŋaapoo ŋaan ki yaa. N chambaa ki yaa, u yaa, ŋaan faak mu waa teen ni booru nba na. Li paake te ki fin nan ŋɔɔ ki fit ki sommi fanu. Bonni, u ki fit ki nyi monyiɔk, bonni yiar wa, a la na u kan fit ki nyi monyiɔk. U mi bonni, ŋaan waa haa pak bonni biɔŋ nba na, a taa yet u biak mi siari. Waa tee biɔŋ nba na. Ki nimmɔnn kpan baa waa mini, u tuu fɔɔr ŋmat poore. Bi ki fit ki tookit nimmɔnni. Binba tee nan yanbɔra fit tookit nimmɔnn, ki fit ki baar nan lebitu, u ki fit ki tookit nimmɔnni. Ki u waas, a ki gorii fanu, u waas tu tan nyi nan yukibe. Kimaan, u ki fit ki baar nan ŋmakita discipline ŋaak ni. U ki fit ki discipline waasi. Laissez-faire, linba ki u baka kaa li po, ŋanne ki u tee, u ki fit ki ŋmanii waas tuba, mi yaa discipline, u ki fit ki ŋmanii waas tuba ŋaak niŋi. U ki fit ki ŋmanii wa, u baka kaa siar po. U ŋaapoo tee nan yanbɔr na, ŋɔɔe tu tan yent ŋaak. Ŋɔɔe tu tan yent ŋaak. Ŋaapoo nba tee nan yanbɔr na, ŋɔɔe tu tan yent ŋaak. Yoo kur baari. Sarwɔɔk poe saa kpan koko. Taa ŋamm ki tukin, tukin ti video nba baar ti nan ni.